Diggo waama digge beetote shuchchetino aade dabbechinawot Kafi Televizhinoche gooroch qannitaanenawun yechaa giddeton hannenawun giddi beetochina tookki agemmota Saamu'eel Qoccittaane. Shiichi yonano beegge maanena waanno beshemmona qaabaab gime Itophiye maccinawoch woraafe mikkire kexo 62ne guude 5ne natti yixinne kote injoon Bojji Giixaan 5na 6, 2010 maareenatoch giyeemmo tuno gettete. Injoocha 2010 baajetinatti batti batti shirte agene gawaatechinawochi riippoorte ellooch daakkona. Barbare ajendenawo giddeminawo tunoono indeya aanenooneno doono Wondimmu Kurti gettitone. Woraafe taate dane mooshe beerooche dane taanoch Taamiraat Hayili. 2010 qachinatti gawaatiyechinawochi shuune riippoortoon daakka barbare ajandenawu injooch giddeminawu tuno malleteete. Injoo ishiicha mikkire kechi neexe komtoona koore kexinawuna qachinatoch gawaatooch yameet shuunenawu toommoch dega dabbe gimono indeya aaninooneno archiitone. Daakkona neexe komteenawochi shuune gawaato qoppeeta wochaachinno icheyoono biriitone. Qoppoye gubbi woraafe daqqoona yecheet kaapitaale pirojektenawun ciinnimmona aaco, gommo, bobbe umiye shuunenawun daakka meeti xephe umiyenawo toocci diire beetinawu tunoon gettichi. Echet pirojektenawu yechet goorona tooci gaaco imo boono hakkemmoch koonjo ima shuuneyemmo bitunoono gettitone. Boojji Giixaan 4ch ooget mikkire kechi naayinawuna tooci yech kuxinawo injoon qoodeyoch mikkire kechi kote xaaye tunet Tarci katemoch giyemminaone itone. Ciirocheno iibbenawo Tarci katemoch boono giimmona kateme beyechinawuna moosho beggem kuxinawo qaawum degoon gedona boono iibbiyemmocho ceegoon beshitone. Dubbiyocha taatona gawaate beet gommi uumiyenawoch macco doyet degoon gedo qaawihe getona Xalle dubbiye tiranspoortona gommi uumiye koore kexo shalgichite. Haduri baajetenatoch 140 kiilo meetire gommon shuunoch yechet yamooche and beddahe 31.5 kiilo meetiro gawaatiyon koore kechulleeno doono Niguse Immiri archiitone. Antene Fiqaadich daakko beete. Gommo ubbe xephe umiyenawoch inde moyone geto hakkehe. Ebin xephootuniyoona taato maccooni baariyona gomme shuunon konjo immi gawaati beto. Xalle dubbiyo bi qoodona macce kuxinaoni baariyona dubbiye daggoch gomme shuunon shittibe dane. Dubbiye tiranspoortoona gomme umiye koore kechulleeno Kafi Televizhinoona tookki boo gaddis yagoona dubbiye daggoch beet gomme shuunon tijjitona. Xalle dubbiye daqqoona gamne shuunoone taato, dubbiye taato gamne koonjo immi getena, shuune be shuunoone beeto, yaw, 2010 maareenatoch gutte gomminaon shuunemonoone immi yamoone yechaa shuunoch no geeto. Ebiyona ikkino Odeshi Diigette beeto, andinno shuuna beeti gommo. Tunemmona ebiyo hiya 22.5 kiilo meetirone. Biich qaawihe addesh macco waane wodde kaattona gochi geyi beeto waane ngaach hiya 1 miiliyeene biroon kiciye shuunoch giyemonoone beeto beete. Taate shuunechon wotta ikkike boonoshi degoona, boonoshi qaatoommona, boonoshi arooch beet showaasheenaona, barbare xephe uumiyon qaati beet asheena waane daakkona, yakke miiliyeene toommoch daakkona, qaawimi degeenaon kiciye, shuunemonoone ane no geeto. Guttinne gommo shuunemonoone yamoono yecheto, inde koore kedhona, yame oddi shaaddi beet 57 kiilo meetire gommone, ebi 57 kiilo meetiro no yametoche, andi bedda hana, 2010 maareenatoch, 2.4 kiilo meetire gommon, dubbiye taato, guude taaton geddi getena, aroch gamne uumo beet, xepho beet qoodoch, ara shimte taateenaochi mekaanne maqaabiro tuneti qoodoch, aroch dubbiye taato, guude taato dego geddi getena, 2.4 kiilo meetire gomminao gamnona shuune beet shuunenao beetete, dubbiye taato gamne bejeton deggi getena, shuunenao beetete, aroch daakkona andini ciichiyoch, deshe kupheti shuraarone gi beeto, qelli qelloona gochi qeecho, taach ga kaarno shage i beet kaattona, qochi beet gijjoone beeto, kaarnone hin gijjo kije beeto, yaw kaarno kijechina shappimmo gaatinona, daakkona nooch beet shalligoon kotiyemnao none beet moynaone beeto, ebichini shuuno ciichemonone immi shalligoon tawana beeto, galleto. Koore kechulleeno daakkona, adur baajete natoch 140 kiilo meetire gommon shuunoch yameto tunoon getona, andi beddaha beet gawaatoono getitona. Gommi shagoon ciinnimona, andi beddaana xuggoche xuggoch daniyeyona, dubbiye daqqoona kijetoche, 140 kiilo meetiroon shuunemonoone yaanotoche, yaw, noochi daqqoona no shuuneto, andi beddaha gommi malloodaneto 31.5 kiilo meetire gommon qechaa deshino maaberesebe gaacoch no becha bet na'o beetete. Qaxxayoch wotta diizayno xannaa 140che echeton desh beet kiilo meetire na'on echeton macce na'on bariyaa kiilo meetiroch qaawi beeti deshmo nayo gochi qeyi beto waane no tuneba desh beet ashe na'o waane kiciye no shuuniyemmon yamon desh kindiyona akkawunto qechiyona ndono qasaqasiya beto beete gutte ikke natoch Ikke gommoy beet taateechi woye dambe guude taateechi woraafo yechaa ne no shuunaa beeto Hadur Guttumara Shimitooch no kaachiyeemmo ikke gommone. Ode shiida beeto 22.5 kiilo meetiro gommon qechiye, koreto tajjiye, booyi kichiye qaawi beet maashine na'on degiyeet macce na'on, ooge gochi qeyi beeto na'on dabbiyoona boono shin archiyoona no shuuneemmo noone beet shalligoone beeto. Ode shiiddi wotta yame tijji shaaddi beet gommoche 2.4 kiilo meetiron shuuna aqeeche shuune na'on no shuuneto beete. Inni no ciichiyooch gochi qeyi beetocho kuphe niyo beete. Showo waane no kechi beet ashe na'on limaato qaawi beet ashe na'o waanooch kuphe dego beete. Ebin tooci qamine goorooch ciichiye tooci monoonem shalligoone tawana beeto. Umiye shuunooch macco geddi beet shuuraroona qoodeyo galletimmo tunono shalligichitone. Ibaariyo deshe kuphe yebi kecheemmooch qaawi beeti macce na'o andinich ame phuuqoona qaawiyaache. Noochi showoon noone uumiyeemmo, noochi showoon no uumiyeemmo tuneti qoodooch no waane qaawi beeti degoon yeshona, deshe gijjoon no kiccimona qoccemmona taato waane no kaari noon de'iyeet ame phuuqaalloona are gommon shuune abeeto noone. No gijjoone no kiisoochen qaawi beet degoon gedo qaawihe. Giide shuuno no dego qaawihe. Kechi gommooch beet gommon yiiri duubiyooch qiice beet midhina'on qeccona gijjoon kicci qocona qaawi beet mooyina'on giddoon kicci inoche qaawi beet degena'on geddi geta qamine goorooch hin gommon toocimmo gaata gaawa. Bare ibaariyo aalle gaata hin gommon toociyooch magge mooyonooch tollo tuneemmone beet kuphiyon gettaabe. Ebin wotta ode shiiddi beet maaberesebe guuphina'o wotta gubbochi emina'on immi phuuqo aallone. Taawona 3 xuggo anno shuuniyaabe, 3 xuggooch guudda ano ihaatiito taane. Xugge raqqona xuggon shiichi takoto shuuno takottiyo dubbe taato kindi ide shiibbaatitone koore kichi daqqona ta kindi ayibbaatettaane. Ebich ame phuuqona aalloone. Qamine goorooch ichemmo noonemmi shalligo beete. Wulleno yeshiyoona dubbe daggooch shuune beet umiye shuunena'on macco doyet degoon gedona taate ga'ooch bi tunemmocho echetonam. Meeti goorena'ooch gallaame qeejjeerto tunoona tiibe yagit Deech dubbiyo Booba Gecci xalle uchaachi pirojekte diiriyona boono emiroon gaachechina'o architete. Macco goofet aachi woretoon taachoneem shalligoona quyebe gaacho qaayimmo tuno malletete. Haano guude taate daneemmo shooche danetoon Biruktaat Birhaan giddiyeemmine. Woraafe taate degoona 27 miliyoone biro dambe woxoona 16 hume dambe beechinon gaachecho tuno hakkim Boba Gecci xalle aace pirojekto diire gaaco imo kottite. Pirojekto diire gaaco imo genje goore gallaame qejje echoon bichito tunon boono qoyiton immit gaachechina'o gettitete. Boba Gecci katami beechino tunet Genne Asteer Ambay kitamitooch xalle aace irtona wodde irton beshitina'o tunon gettitone. Xalle aaci shappe irtona woddo irte beetina'o indeena'ona bushishena'o tunon gettichi aaci pirojekto diiriyo indeena'ona bushishena'ochi irton icheemmo tunon biritone. Bare qoyito immechino dojjechino Derejje Demis boqqodona aaci pirojekto katamooch danebeet doye kexina'on gaachecho tuneemmo tunon gettitone. Eb aaci shaggittino doyechina'ona dojjechina'ooch immeem gaacoye daakka gawaatoon koonjo tunet doyon gaamichooch ooge henechone itone. Katami beechino doono Aklilu Gabra Maariyam boqqodona echo daqqi daqqona taatooch gidde beeyagon gettichi goofe ciidiirooch shagona bo imiron gettitone. Macco goofet aaci gommon taatona gaacho qaayimmo tunon qoyite immechino shalligichitete. Beshet awudde natina'ooch 490 humoy dambe beechina'ooch gaare uchaacon shakkiyo bi hakkon woraafe Aaco, Maa'idinona Inerji Beero archite. Beere wulleno Injiner Beyyene Balachi gaare uchaaco ooge iqqon qaayimmo tunet qoodooch qoodech kuxina'ochi degona dabbo kuppe dabbiyeemmocho echetone. Woraafe taate daneemmo shooche danetaanon Beteleem Immir giddiyeemmine. Qaabaabi Gime Itophiye maccena'ooch woraafe Aaco, Maaddinona Inerji Beere wulleno Injiner Beyyene Balachi woraafooch xalle uchi aacona barbare xephe oomiyo gishecho tunon biritonem. Woraafe taato irtena'on biishooch bi geddit barit qiiccona woraafooch xalle uchi aacona barbare xephe oomiye shaggittino dicci boomon biritonem. Kotteechi toocaani aachi pirojektena'on toocooch woraafe taato barit baajete degoona barbare xalle uchi aachi pirojektena'on goofiyooch giit qiiccona barbare ucha aachi pirojektena'o diire gaaco immi beetina'o tunon malletetonem. Barbare aachi pirojektena'ochi diiriyo woraafe aachi qeroona gaachechina'ochi haddon daakkibe danehe itonem. Woraafooch beshet awudde natina'ooch shuunet shuunoona daakke 490 hume beyechina'on xalle uchi aachi gaachecho tuniyo hakkiyon birichi shaggittine qeron 43 balloche shakkiyooch hakkete itonem. Woraafoch Boongi Mizaanina barbare hogooge katemenawoch beyeech macce haddo daakkoche tiitona aachi guuton biriit wulleno. Ebirtenawoch biisho imoch barbare ibaareesh kuxinawona tookka ihaateyo giibeeto tunoono gettitonem. Xalleochi aacona barbare xephe uumiye gofenawo maccenawochi ibaareona diccibe biiwomona boo galleton giddichi. Ebiye gub googe gaachittinoyich ibaare shuuno qaawihe itonem. Xalleochi aachi gofo ooge investimenton echemmo tunon biriit wulleno. Barbare ibaarech kuxinawu xalleochi aachi gofoch boono geddibeet degon kuphi boono dabbemocho malletetonem. Leemaat tirufaate shuuraaron daachecho tuniyoch bariti ejji gafenawoch aashire gaawiyarech miinji wuron keme biqoodon woraafe goye beero architem. Beero SLMP gettet kuxiyaani showe gaannon yechi pirogiraamona ibaariyona kemet wurena'on bi qoodone malletetom. Woraafe taate dane moosho beeroche danetaanoch Biruktaat Birhaane. Woraafe ille qeejjona goye beere wulle boyechinona goye kore kechi wulleno doono Yohaannis Mela gettitommon bocce uumiyon leemaate turrufaatona yeshona leemaate turrufaaton dicuye dhakka gaare gijjeenaon ooge hinona dicuuch henechona itone. Ikke miinji wuron 1500 biroona kemeto tunon gettichi eb gawaato kotte taate inishetivon coshshakkiyona maccochi gaachittinon xiishoyich degona dabbo geemmo tunon gettiton. Bongi University gaare gijjeenawo gattoche danebet tatet yareenaon degona kemi hinnona giddebeet gawaatoch galleteton. Uche dubbeenawoch danebet ashre leemaate goofeenawoch kemeet miinji wureenawo naatoch guttehuma ikke balla shiche miinji gidereenawo miixibeto tunemona naatoch guttehuma ikke balla shiche tatet yareenaon danehe it beere hille wulleno doono Taammene Beqqalne. Ebino dabbingun gutte naatinawoch tatet gijjeenaon guttehuma ara shimitte maareenatona gutte balla shinna ayixiyo beetoche hiye hiye maareenatoch shirtehuma awudde balla shinnoye dambo shakkiyoch hakkimmo tunon gettichi e projekton 505 anamina ona abba shimitte maachinaun gaachecho tuneemmone itone. Beere kuxiyani shewe gaannun yechi pirogiraame dege ibaarechino doono Naardos Taakkel boqodona leemaat turrufaaton xiisho hakkit gafeenawoch miinji wureenawo kemoyich hakketo tunon gettichi shuuno toocemoch qoppechinawoch degona dabbo geemmo tunon biritone. Bongi University gaare gijje gaanne uumiye daayirektorete daayirektereno Dokter Fissaha Mengis gettitommon taato kotit inishetivenawon shittiyoch deggeemmo tunon gettitone. Eb miinji wureenawoch ooge dabbo giibe yagon gettichi daachittinoch bulloyona biheenon kechemmo shalgichiton. Maachi showe qiyoch no beshemmona Ruusiye ikke qemoch barbare Yukireene woraafenawoch miixon bishakkiyo gettete. Miixon dabbi'i Yukireene maachi mooshe ministeereno Andiri Sibihi diggittine mashaamiyo afaafinemmoch ceegon beshitone. Reuters kichit qiyoch Mireta Birhaane. Ibaaret Areb Imireetenawo maac giit Ruusiina Yukireene diggittine mashaame ihaatiyo toocoon danetem. Tunabaani eddechinawochi shaddoona ashigaanne shaddeyo nikuleere giide gorenaoon dabboona diggittine hinnoon dabbim ihaatiye mashaamoch shakkeetem. Yukireene maachi mooshe ministeereno Andiri Saba Reutersoch bogettitommon diggittine mashaamo afaafinemmoch boce gombeshitonem. Yukireene ikke qemoch magge Ruusi miixo shaggitem. 101 ashaalle awuropilaaneena'o yaabi woraafoch Donetiskich ikke ashoon wuxitan. Eb miixo Yukireenichi inerji xephe uumeena'o toommoch bare gamini miixo biqechito 24 saateena'oye gubbitiito tunammona ebiyo meeti Yukireen shawaasheena'och baderech gooroon gaamoon boono gaacheyachemoch tuunitem. Ruusi 400 dambe ashaalle awuropilaaneena'ona abbe misa'eeleena'oon miixoch gaachetan. Yukireen maachi mooshe ministeereno Reutersina bogeddit yagoona bogettitocha Ameerikechi mashaamiye hinno giibet keeminawochi diggittine mashaamoch shagoch qiicco gimo qaawihe itonem. Axxe no aade dabbechinawot gooroch qannitaanena'o dambayto dabbitinaon shaayete hanena'on giddiyaabettochina tookka yaagitota Saamel Qoccittaan echi no aade qannayena'o dabbiyeminaon gallaame goorut neba.